Yaan ti' to'on ki'imak k puksi'ik'ale', óol k ok'ol, pero bueno, ya láayli' te'ex te' chíimpolal. Muy buenas noches tengan cada uno de ustedes. Nos sentimos muy honrados al estar aquí en este momento especial, porque aunque en lo más profundo, pues estamos siempre adoloridos, pero superficialmente estamos contentos. Voy a permitirme leerle unos pensamientos que también logré hacer. Kuxa'anech. Isaac, kuxa'anech tu puksi'ik'al a na'. Kuxa'anech tu puksi'ik'al a yuum. Kuxa'anech tu puksi'ik'al a láak'o'ob. Kuxa'anech tu puksi'ik'al tuláakal máaxo'ob ta k'ajóoltaj. Kuxa'anech tu puksi'ik'al a wéet meyajo'ob. Kuxa'anech xan tu puksi'ik'al tuláakal le ajka'ansajo'obo'. Kuxa'anech xan tu puksi'ik'al tuláakal le ajkaambalo'obo'. Isaac, kuxa'anech tumen ta p'ataj to'on a ka'ansaj, a t'aan, a tuukul, a woochel yéetel a yaabilaj. Isaac, kuxa'an, kuxa'an k yaabilajech, mantats' k tuukul ta wéetel k puksi'ik'al uti'al mix bik'in k tu'ubsech. Vives. Isaac, vives siempre en el corazón de tu madre. Vives siempre en el corazón de tu padre. Vives siempre en el corazón de tus hermanos. Vives siempre en el corazón de tus familiares. Vives siempre en el corazón de tus compañeros de trabajo. Vives siempre en el corazón de tus maestros. Vives siempre en el corazón de tus alumnos. Vives siempre porque nos dejaste tu gran enseñanza, tu hablar, tu pensamiento, tu imagen y tu amor. Isaac, vive siempre en nuestro pensamiento y en nuestro corazón. No te olvidaremos jamás. Isaac, tuláakal tu'ux xíimbalnajeche' ta p'ataj a pe'echak'il. Jejeláas máako'ob ta k'ajóoltaj, jejeláas u t'aano'ob, jejeláas u tuukulo'ob. Ba'ale' teche' ta k'ubaj tech a tuukul, a puksi'ik'al, a yaabilaj uti'al a jo'osik táanil le maaya t'aano'. Yéetel u páajtalil Yuumtsile' béeychaj a bin tuláakal tu'ux a bisik u ch'i'ilankabilo'ob le t'aan maayao'. Tuláakal tu'ux béeychaj a bine' ta ka'ansaj, ta ts'íiboltaj ti'obe' u kano'ob le maaya t'aana'. Ma' xan, mix xan u ch'a'iko'ob su'tal ya'al u t'aano'ob. Mix xan u ch'a'iko'ob su'tal u kan le maaya t'aana', tumen le maaya t'aane' uti'al ka t'ane' yaan a wu'uyik, yaan a ts'íibtik, yaan a xokik, yaan a t'anik, yéetel a we'esik, yéetel a ka'ansik, a ka'ansik. Tuláakal k yaabilaj teche', ti' teche', le ba'ax ta ka'ansaj ti' to'ona', mix bik'in bíin k tu'ubs tech. Isaac, ka'alikil k xokik teche' le ts'íibo'oba', le ch'ooj ch'íich'o'obe' láayli' tu k'aayo'ob. Isaac, a donde quiera que fuiste, dejaste tu huella. Conociste a mucha gente con diferentes lenguas, con diferentes pensamientos, pero tú entregaste tu corazón, tu pensamiento, amor, para sacar adelante la lengua maya de nuestros antepasados. Con la ayuda de Dios, pudiste enseñar a toda gente que pudiste conocer, que hablaste con ellos, les deseaste que aprendan la lengua maya. Aprender la lengua maya es escuchar, escribir, enseñar y hablarlo. Isaac, por el tanto amor que tuviste por nosotros, por enseñarnos, ahora nuestro amor a ti, no te olvidaremos jamás. Isaac, mientras te leemos estos escritos, los pájaros azules siempre te cantan. Níib óolal.